Maka empat yang dihindarken ndai bak kitab enda dokkenna, wa ammal arba'atul lati yajtanibuha fal kizbu. Empat yang kita hindarken, pertama, dusta. Isra Mi'raj, bungkus mo, Bapak Ibu, kampong yang dilewatina ndai. Ini mencontohkan kuatna iman seorang ibu-ibu demi mempertahankan keyakinan. Lanjut, Bapak Ibu, kutulih i sampingmu, simbak tole Nabi sada kaum. Kune sada kaum enda, Bapak Ibu? Ala qaumin turdakhu ru'usuhum, kullama rudikhat adat kama kanat, wala yafturu anhum min zalika syai'un, faqala ya Jibril, man haula? Qala haula'il ladzina tatasaqaluna ru'usahum anis salatil maktubah. Ise no en? Yang keempat, Bapak Ibu, idah Nabi sada kelompok manusia hantuk-hantukkenna takalna di batu gogoh, ketepak, pecah, balik mende takal ndai. Hantukken tole takal ndai, pecah, balik mende. Roh Nabi kuso, Jibril, mengenitna kapna takal ndai sampe pecah, tuang bak daroh bak otok takal keluar. Kune sehantuk-hantukkenna takal ndai dan balik mende, balik hantukkenna. Kune mang perbandingenna mi ummatku? Roh Jibril jawab, ini mo ummatmu, tatasaqaluna ru'usahum anis sujudil maktubah. Ini mo ummatmu yang oda sekel sujud solat 5 waktu. Bapak Ibu, resikona, perbandingenna, oda keca sembahyang 5 waktu, gampang, Bapak Ibu. Neraka kita lot ndai waluh, Bapak Ibu. Piga neraka kita? Neraka pertama lebe kubacaken, enda kubacai, Bapak Ibu, tingkatan neraka. Lejiun, Hutamah, Lumazah, Wail, Sakar, Jahim, Jahannam, Sa'ir. Waluh neraka kita, Bapak Ibu. Oda dak kita no memponis, aku hanya membacaken buku enda, Bapak Ibu. Ini mo gambaran umat Muhammad, mala oda keca nina sembahyang, menghantuk-hantukken takal, dan ia diambongken mi dua neraka. Mala ia nahan sembahyangna tekehut-tekehut, subuh sembahyang, luhur oda, asar sembahyang, magrib balik oda, atau sebalikna, oda sempurna 5 waktu, diambongken ia mi neraka Wail. Seumur hidupna, sekali mo oda pernah sembahyang, capakken mo ia mi neraka Sakar. Kade dalilna, Ustaz? Fi jannati yatasaaluna anil mujrimin, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin. Penduduk sorga medadalan berkunjung mi alam neraka. Wahai penduduk neraka Sakar, kenapa kalian bisa kemari masuk? Penduduk neraka Sakar menjawab, lam naku minal musallin, seumur hidup kami oda pernah sembahyang, nina, Bapak Ibu. Jadi enda mo ningku ndai resiko mala oda tama sembahyang 5 waktu. Si roh mi mesjid ten aku yakin khatana Islam. Islam kita, Bapak Ibu. Kade kewajiban Islam setelah mengucap dua kalimat syahadat? Sembahyang 5 waktu. Gedang pe ningku kaji Isra Mi'raj, sembahyang situhuna, Bapak Ibu. Asam kandis, asam gelugur, ketika asam siriang-riang, menangis mayat di pintu kubur, mengenal diri tidak sembahyang. Sembahyang kece intina, Bapak Ibu. Di hadis yang lain kubacaken dalam kitab enda jelas dokken Nabita, tulis enda, Bapak Ibu. Kade dokkenna henda? Halaman 20, Bapak Ibu. Faqalal faqihu rahimahullahu ta'ala, man arada an yanjuwa min azabil qabri, fa alaihi an yulazima arba'ata asya, wa yajtaniba arba'ata asya, fa ammal arba'atul lati yulazimuha, fa muhafazatus salawatil khamsi, was sadaqatu, wa qiraatul Qur'an, wa kasratut tasbih. Bapak Ibu, ukat lebe Isra. Dokken Nabita, mala sekel kene ummatku nyaman, oda kena ajab bagas kubur, simpel kelek. Lakuken empat hal, hindarken empat hal. Sekel Bapak Ibu si empat hal i? Lakuken empat, tadingken empat. Simpel kelek, Bapak Ibu. Yang pertama dokken Nabi kita, al-muhafazatus salawatil khamsi. Cukup sembahyang 5 waktu, ini lebe. Mala Bapak Ibu nahan maaf, yang namana zakat, naik haji, idi kan bagi kalak yang mampu. Enggo keca ia sembahyang, puasa mang ia, bersedekah mang ia, membaca Quran mang ia, sorga da enggo bekasna i, Bapak Ibu. En kitab hadis pelimdanen, Bapak Ibu. Empat ukum inget, Bapak Ibu, kuulangi, sembahyang lima waktu ia, puasa, bersedekah mang ia, baru mo bacana mang Al-Quran. Empat. Hindarken yang empat, kuperjelas lebe lakuken yang empat. Berbicara tentang solat, pernah mengge Bapak Ibu, aku yakin, mayit ketika soh mi alam kubur, kadena lebe dicek, Bapak Ibu? Sembahyang lima waktu. Kade hadisna, awwalu ma yuhasabu fi yaumil qiyamati anis shalah. Awal-awal kena hisab, dimintai pertanggungjawaban kelak di yaumil mahsyar, kade lebe dicek? Sembahyang lima waktu. Sembahyang lima waktu, Bapak Ibu. Tahun lalu pe enggo pernah kusampeken en, Bapak Ibu, bang dapet sembahyang ten ulang ne mo tekurut-tekurut, Bapak Ibu. Subuh tetap, luhur tetap, beli pe kadang-kadang kita, Bapak Ibu, telat. Oda mang kita bisa berjamaah, apa boleh buat. Tapi bagi yang lapang waktuna, bang dapet ajan keca berkumandang, segeralah kita ke masjid memakmurkan masjid kita. Kade pe ceritanen, Bapak Ibu, kita pasti kembali kepada Allah. Kita harus mengresapi, Bapak Ibu, muhasabah. Ya Allah, aku en dike nai? Ternyata dari kona, aku en dari rahim ibuku, yang sebuah alam yang sangat gelap, aku oda mempunyai kesadaran saat ini. Lalu kebaken ko aku mi alam dunia untuk bekas singgah sementara waktu, mempersiapkan amal ibadah sesuai dengan pesan Imam Al-Ghazali, kade dokkenna, jaddidis safinataka, fa innal bahra amiq, was safra tawil. Perbaharui mo bongkimu, dokken Imam Ghazali. Kene manusia yang geluh di alam dunia en ibarat kalak sedang berlayar di atas lautan. Bongki ni mala bocor, tempel. Berat su kepek muatan, enggo lako oleng, kurangi muatan. Wa khaffifil hamla, kurangi muatan, dokken Imam Ghazali. Kita en, Bapak Ibu, sedang berlayar. Ulang sampe kona karam di tengah laut. Enggo keca nina karam di tengah laut, Bapak Ibu, oda ne karapen, payah, Bapak Ibu. Begin kalak di bagas kubur rasana. Maka supaya aman mingkundai kita, aman ajab kubur, tolong lakuken yang pertama kade, Bapak Ibu? Sembahyang lima waktu. Sembahyang keca, Bapak Ibu. Enggo, Ustaz, mala tading luhurku, asarku pe tading? Rajin kucontohken bage terutung lima nulas. Lot pernah Bapak Ibu menokor terutung tekurut Rimo Simpang Empat? Lot kalak mendea terutung tekurut kekira, Bapak Ibu? Terutung hambing kadang-kadang kena sortir, konon toh solat. Maka Bapak Ibu, kuingatken solat ulang lupa. Jelas dah kelek. Sembahyang syaratna, Bapak Ibu, berdiri betul. Oda sanggup kita berdiri, boleh duduk? Boleh. Mak sanggup, duduk di kursi, duduk terus. Mak bisa duduk, berbaring, galang kita, kune agak. Oda bisa berbaring, berarti ia enggo setruk, kune agakna ia, posisi setruk. Mentah, Bapak Ibu, setruk badanna. Tapi hatina nggeluh den, enda enggo wajib kepada ahli waris. Badan setruk, ia oda bisa mengkade, maka anak-anakna, keluargana, untuk ikut membantu ia mendiriken solat, mala beli-belina engket anak berdosa. Ulang dah, Bapak Ibu, ia kan enggo sakit, oda wajib. Syaratna sada, Bapak Ibu, atau oda ne sada, boleh kita menadingken sembahyang, Bapak Ibu, pertama anak-anak, kedua kalak gila, ketellu enggo mate, oda ne wajib sembahyang. Mala lot den ruhna, wajib sembahyang. Enda aku en enggo setruk total ia, Bapak Ibu, mak ne lot, tapi atena nggeluh den. Maka bisikken, "Pak, enggo waktu subuh, sembahyang ko Pak dah." Kune mo ia sakit ngo, maap kata, menurus ngo keluar kotorenna, pesengetken gia waktu. Minimal atena yang berdetak di bawah enda nen, Bapak Ibu, senantiasa mang mengingat Allah Ta'ala. Mala atena mak ne bisa gemerak, ia oda ne wajib sembahyang, kita ne ngo wajib menyembahyangken ia. Oda lot ampun mala sembahyang lima waktu, Bapak Ibu.